Ok, tide nöö u bigi ku wan oto aflevering, sati ma kölösö. Dee tu programa tu miti a di lo leisi aki. Ai, nöö, tide nöö u du ën ku ma u dee mujëë, fa u ta kai i në. Na Malda be me ko. Ok. Tide nöö u du ën ku Malda Gedema, BML Queen. Nöö sö a sai dë. Sö, ën kumafa un sabi nöö, Madame Loto seei nöö hën ta interview aki. Nöö, disi an o longi, i fan nöö kölösö. Sö nöö, mi a' wan vraag aki u sa hakisi. Nöö be i fan kpelen kelen ko miti mi. Sö a dë. Ja. Ok. Nöö, biga nöö, fa i sindo dë nöö, mi ta si taa hën da i tai wan soni a i mindi dë. Nöö mi kë fii konda da mi andi da di soni di i tai a i mindi dë. Di soni di mi tai a mindi aki, hën u ta kai hangisa. Hën da wan maaka u wan mujëë nëngë taa ju da manu ma, te womi da i paka. Nöö ee i go a wan köndë hën i si wan mujëë ku hangisa a mindi, baaba, na tja go. Ee nasö, nöö i musu suku baka fëën bifö. Leti kumafa dee bakaa ta töu ku di andelu a de finga, nöö di u fuu hangisa aki, hën da di andelu. Winsi i ku i manu tuwë, i ta tai ën a mindi. Hën da wan maaka taa i bi a' manu wan daka. Sö, u jei i fan fii dë, i fan. Nöö kumafa a sai dë, dus a dë wan maaka taa hën da i da manu ma. Nöö te a ko dë taa hën da kandë i ku manu tuwë, wë nöö fa i ta du? Sö, nöö te a ko dë taa i ku manu tuwë, i ta dë söngö hangisa, ma ee wan wai dë, nöö i musu tai hangisa. Hën da i a' manu wan daka kaa, nöö ja sa dë söngö hangisa möön, bapa da soni joo du, i musu dë ku hangisa a mindi. Ma dee baka mujëë mii u tide nöunöu aki, ee de tei manu tuwë kaa, de an ta tai ën möön, de ta si ën kuma wan wai soni. A ko fika di dë, de ta dë, de ta libi mindi nöunöu aki. Ma dee mujëë mii dee dë a ganda, nöö de ta si di hangisa kuma wan poolo. Ok, u jei dë. Ja, wë di dë hën sö a dë, ja. Maar hën da wan wëti. Dus nöö, ee i tai ën öfu ja tai ën, hën da dë taa i bi a' manu wan daka. Ai. Ok, nöö, u jei fa i fan, u jei fa i fan. Ja, möönsö na leti, i leti u buta si kpelen. Ai, dus dee sëmbë, wan jei. Hën da hangisa a wan mujëë mindi, hën da di maaka taa hën da manu ma. Leti fa dee bakaa ta töu ku andelu, nöö di u fuu andelu, hën da di hangisa di dë a u mindi. Nöö sö a sai dë. Sö, dë nëën baka. Madame Loto, a o go tu ku interview. Wel, suma fa ja ma kë abi uwii baka, de ma kunu tuu ta abi uwii man. Ja toch, e model, si ta. Oh. Ben ado maxi am fala ene mo, ine hen skifi dë. Ja toch, ën di sika. Eto? Ja man. A ta wooko, a ta wooko. Wel, nöö mi kë hakisi i wan vraag aki. Nöö be i fan kpelen ko miti mi kumafa di soni dë. Ja. Nöö sö a sai dë. Ja, ja. Tuwë ko, tuwë ko, jee. Wë, a o go aba hangisa. Dus, andi da betekenis u wan hangisa a wan mujëë mindi? Sö, betekenis u wan hangisa a wan mujëë mindi ö? Ja. Sö, nöö, awaa sa makai. Oke. Nöö te i tei wan mujëë tö? Nöö te i ku mujëë si kaa sö taa un dë kaa, famii sabi, nöö i mujëë musu tai hangisa. Boo taa te i da i mujëë paka. Te i da mujëë paka. Ja. Nöö mujëë musu tai hangisa. Hën da hangisa dë sö taa hën da i bewijs dë taa mujëë dë sëmbë soni. Manuma. Manuma. Ta wooko, ta wooko. Nöö sö a sai dë. Ta wooko. Dus ma na sëmbë da paati soni kulëti, biga u da womi, wa ta soni da i male, na mujëëma. Awa, awa, kale. Ma sö a dë, sö di mujëë dë. Wë hii fasi, sö de butende. Ja. Boo taa te de da i kuma womi kamisa kaa nöö, hën da i ko gaan womi kaa. Hën da i ko gaan womi kaa. A visi de da i mujëë koosu seei, a musu tai wan maaka na mindi jeti. Ja, taa hën da a ko gaan mujëë. Ja. Oke, nöö i leti tu dë, i leti tu dë. Ja, ja, ja. A ta wooko. Sö a sai dë. Sö dee sëmbë, wë wan jei fan u di mujëë ku di kijoo. De leti u buta kölö sö, hën da di angisa di dee mujëë ta tai a de mindi. Nöö ee wan sëmbë ja bi sabi ën, nöö hën da i ko sabi ën tide. Yes, angisa, hën da wan kaakiti u mujëë nëngë, hën da wan jaja u mujëë nëngë. Ai. Ee i dë seei taa ju kuma wan mujëë ja a manu, wan daka taa i tai angisa a mindi, nöö i ta dë kuma popo. Sö a ta dë. A di së fuu kulturu a u a Saamaka ala. Ai. Ma nöö a di libi seei, nöö u dee bakamii aki ko ta si dee soni dee gaan sëmbë fuu bi biinga feti taanga disa da u fuu tja go dou, nöö u ko ta tei ta tuwë a sundju liba. I sabi tö. Nöö a ta tja kööfë da u, ma u seei ja ta sabi, ma a ta tja kööfë. Te i tei wan mujëë, hën un koti taki, tuwë daan te un kaba, a ta dë wan seigi. Ma joo tei wan mujëë, ja koti taki, ja tuwë daan, ja dëën amaka nasö paka, nöö un ta libi fuunu gewoon nango nöö taa hën da i a wan mujëë a wosu. Baka fuunu ta dë booo. A ta dë seei booo. Hën da di soni mbei wan womi ku wan mujëë nango tuwë daan a faaka pau. Un nango tuwë piki dee gaandi taa hën da sö wan womi ko mbei libi a di famii, ofu sö wan mujëë ko mbei libi a di famii, nöö hii te ka de waka u ta kai Masa Gadu a fesi, nöö un tja de da u. Te wan soni dë, bëë hopo taanpu. Omdat te u ta libi, nöö hën da u ta dë a tu mindi. Na bunu wanwan nöö ta dë. Nöö di baka pisi fëën tö, nöö wa ta mëni ën. Biga ee i go a manu a wan wosu, ofu i go a mujëë a wan wosu, hën ja kë bëë, ja kë famii, i kë manu fii wanwan, ofu i kë mujëë fii wanwan, wë i musu ta mëni ën. I sabi tö. Wa ta wensi hogi da u seei. Ma i musu ta mëni ën taa hën da i ta a wan ten di ta ko, a ta hebi da i ku i manu wanwan. I ta a wan ten di ta ko, a ta hebi da i ku i mujëë wanwan. Joo abi sëmbë fanöudu. Nöö a i ten dë ufö joo ko mbei taanga taa hën da joo suku sëmbë baka de u hebi ën da i tö. Sëmbë sëmbë nöö u dë. I sabi tö. Nöö u kë ta libi ku di sisteim sa ko fika nöönöö. U kë ta libi ku dee felu ta tai djakpa djakpa piki piki wan de ta pii ta minda a computer dendu aki, telefon dendu aki. Nöö u kë ta libi nango ko woon ku de. Wë dee sëmbë dee ta mbei dee soni dë tö. Nöö sa dee gaan sëmbë u de mbei disa a baka, nöö hën nango dou. Te i ko dou i si wan soni taa ee mi o koppel disi mökisi ku du u papa, ofu ku du u opa, nöö kandë a sa upgrade go möön sö, nöö te wan pisi nöö i si i ko mbei wan soni ee fa tjai pasa du u fii gaan sëmbë. Ma u, busiköndë sëmbë, i sabi tö, nöö u ta disa du u fuu, soni di dee gaan sëmbë naki taanga buta da u fuu tja go dou. Tö, nöö u ta disëën dë, ta mbei taa hën da woo ko feni wan tide libi. Te woo disëën, a ta tja ko fe o. Ma wa ta duumi sunjëën, nöö i ta hakisi i seei taa wë andi ta pasa? An mbei libi u mi nango sö? Tuu fu dati libi fii an goma tö. I dë a wei. Libi fii na a goma. I sabi tö. Te i kë libi fii a goma, nöö joo du di soni di dë fanöudu u sa du. Un mbei wa ganjan u seei. I a womi ta djula taa ja o da mujëë pakaa. Biga i mii di i pali ku i mii mujëë dë, a bigi möön wan pakaa. Di dë sö tuu ja. Di mii dë bigi möön i pakaa, di dë hën sö tuu. I sabi tö. Ma fii limbo ju fesi taa i da wan djadja womi, tö, taa u sëmbë mbei sëmbë. Nöö ja o luku a di soni dë. Fii puu i seei a sösö baaku, nöö ja o luku a i soni dë. I sabi tö. Dus fa a da womi, sö a da mujëë. U dee mujëë, wa ta gaapi u dee amaka ku i pakaa fuu möön. Sölanga i womi ta duumi ku i, a ta da i möni kaa, nöö hën da a kaba, na tuu, na tuu tö. U ta saka u strepi, mujëë an bi bunkopu sö. Dus mujëë an bi bunkopu sö. I fasi fa i womi musu waka ko dë ku i, be a waka sö ee a kë i. Be i womi waka sö. I sabi tö. Dus piizii u wan womi ku wan mujëë, hën da i womi da i amaka ofu pakaa. A tja i go a ën köndë, un go tuwë daan. I sabi tö, koti taki. Te un kaba un go nëën köndë, un go tuwë daan. Hën da un seigi a hii dee tu së tuu. Wan boo ganjan u seei e. Wan boo ganjan u seei. Un fu luku fa dee bakaa ta tööu. De nango tööu precies kumafa dee gaan sëmbë u de bi seti ën. Sö de ta tööu. I si tö. Nöö nöönöö aki a ko fika weniki weniki. Ta longi isi a, isi a, isi a. Taa hën da womi da mujëë pakaa. Na u tuu a di wan kölöku e, kandë i feni pakaa aki ja feni gudu, ja musu booko i hedi a i soni dë. Di soni di i musu wai, taa hën da i seigi. Gaan sëmbë fii sabi i womi, gaan sëmbë fii sabi i mujëë. Un sabi taa hën da un dë a tu kaakiti mindi, hën da i möön belangrijk wan. Na hii u tuu gudu, ma i ta naki dou teka i sa naki dou. I sabi tö. Ja o luku taa di sëmbë ala hën a da gudu djou, nöö hën da di ja sa dëën nöö ja o pena biinga, na tuu. Na u tuu abi fa u dë aki. Ma di möön belangrijk soni, hën mi bi taki dë kaa. Hën da i waka di waka fa gaan sëmbë fuu bi ta waka. I sabi tö. Dus nöö hën da di piizii, i ta hopo i mama në, i ta hopo i tata në, i ta hopo i seei në. I ta puu i seei a fa baaku. I sabi tö. I waarde fii, nöö hën di dë. Ma ee i go libi ku wan mujëë ja dëën pakaa, i soni dë a ta zin. Ja dëën amaka. An a wan zin. I sabi tö. I gaan buka di mujëë kë, hën a o da i. I si? Dus nöö dee soni dë, un boo check de luku a di systeem seei ee unfa a dë. I sabi tö. Dus te i ta djula taa ja o da mujëë pakaa, na wan bunu soni o. Te mi ta jei womi ta djula fëën tö, a ta kii mi a mi hati. Taa ee, wan womi nëngë seei jo. I sabi tö. Dus nöö a i model dë tö, un boo biinga, boo pakëën. Fa i si womi ku mujëë libi nango fanjan fanjan nöönöö aki tö. Joo go tei di mujëë ku ën ta libi samo. Sëmbë an sai dë di ta da unu di kaakiti. I sabi tö. Masa Gadu a fesi ja, ma wa musu fëëkëtë u abi u gaandi. Te i go tuwë wata faaka pau, i ta kai Masa Gadu a fesi, Anana. I sabi tö. Baka ën nöö dee gaandi. Hën ta da dee gaandi kaakiti fu de sa tja u, di dë wa musu fëëkëtë. I sabi? Nöö dee gaan sëmbë fuu di dë bi libi longi, omdat de an bi ta poi wëti tumisi. I sabi, de di dë bi libi longi. En söndö data tu. U abi fuu köni di Masa Gadu da u. Nöö hii dee soni dë tuu u ta tei tuwë, mbei taa hën da u ko da wan technisch soni te wa sa fuu hasa a dee soni dee gaan wan fuu du disa a baka da u. Nöö u hën da sösö, biga dee woto föluku, de ta hoi du u de tja go dou. Nöö u ta disa du u fuu, nöö u djombo tei du u dee woto föluku. I sabi tö. Nöö hën nöö i si ta pasa a i pakaa soni aki. Nöö nëën tu. Söö, dee sëmbë, nöö un si dee video dë o, ku dee foto. Andi suti möön sö? Andi waiti a wojo möön sö? Wa musu ta luku a di gudu, ma di fasi fa i musu waka, nöö sö i musu waka. Piizii, i sabi tö. De aksepteri i kuma di womi, de aksepteri i kuma di mujëë. I koti taki, i tuwë di daan, i da i mujëë sa i musu dëën, kumafa di wëti taki. Hën da i möön belangrijk pisi. Andi suti möön sö? I sabi tö, ee i go a wan bëë, go tei mujëë a wan wosu dendu, hën i waka kumafa i musu waka. I da i mujëë amaka, nasö pakaa, un tuwë daan, un koti taki. Hën dee sëmbë fëën kosi taa hën da ja da i mujëë gudu tjika. Ja musu sen. I du andi i bi musu sa du, de da i di mujëë. I ku i mujëë, sö un musu fusutan unu seei, ofu i ku i manu, sö un musu fusutan unu seei, fuun wooko, fuun tja unu seei, i sabi tö. Lesipeki i womi, womi lesipeki, nöö i relatie a taanga. Nöö mi kë lei unu di u dee woto föluku ufö, taki taa hën da du u de hën a nango dou. Dus na kumafa u kë saka du u fuu disa aki, teka a ta tja buuja da u, ma u seei an sabi taa a ta tja buuja da u. Nöö sö a sai dë. Disi nöö dee Hindustani. Te u tuwë daan a uwa, nöö sö de ta buta unu maun tu. I si tatai de ta tai dë u, nöö te un go tuwë daan faaka pau a u a busiköndë, nöö sö de ta tai ën da unu tu. I ta tai da i womi, i ta tai da i mujëë. Disi nöö dee Sinesi. Disi nöö dee Jampaneisi. Disi nöö na Afiikan. Sabi naasë i kumutu. Sabi ambë da ju. Nöö nöiti joo sa lasi pasi. Nöö sö a sai dë.